ए लाड़ी, ए नवी लाड़ी देखी ने वणके हंडे पूजा करवा लागी जा तू। थी हरी हरी की लाड़िया पूजा करवा तो हऊ जमेगा थोड़ो। अरे भाई, मु तो कणे ओरखू कोनी, थी वतई दो नी, मु कण के हंडे पूजा करूँ। ने मु तो पहली बार पूजा करी, मु तो आवे भी कोनी के कितरू पूजा करे। का ओ भाभी, ओ भाभी, थाके लाड़ी पूजा करवा आई गई? ए पूजे कोनी जी, काय 3:30 ने 4 बजी की ने, जणिया तो 12 बजा की पूजी की ने। सोरिया भूकी है, जिमेगा जईने करेगा, व्रत करेगा आगे। थाके लाड़ी क्या है? ओ माके लाड़ी तबे तैयार वीरी हालवा। ए 2 बजा की वा बाथरूम में वरी, कई मालूम हापड़ी री ने, साड़िया ओढ़ी री ने। तैयारी नी वई री, 2 घंटा वैया, 4 बजी की। मु तो खी की ने कांदरी की वणे के नानी तैयार वे अद्दी, पूरो गाम पूजी ने आयो घरे। काय शांति, थारे लाड़ी है भी याद या बेगे, अबे तो विगी वेगा 2 घंटा विगी है तैयार। वण के रमा के कलूड़ी के दोई की पहली दशा थी, जो दोई हंडे पूजती हीकती लाड़िया के। ओ कई बताऊं भाभी, आल तो साड़िया तीन वगत की साड़िया ओढ़ी ने खोल दी, सेल्फिया ली री हो तो मोबाइल थी, ने फोटो लागी री है। फोटो जमे कोनी फिर बदले, फोटो जमे कोनी फिर बदले। मने क्यो नानी आज ही पूजनो है, काले थोड़ी पूजनो कई। तो खे के आको दन पड़ियो हाल तो। मने तो या साड़ी ओढ़ी ने कोई फोटो ने कई नी खेसाया मन तो। ओ, कई करे फोटो खेसी ने। ओ, मांडा में खूब फोटो खेसी अभी कम है भी। अणके नखरा कम है, ने कतरी समझदार है या। कतरी अद्दी तैयार वी ने आएगी पूजवा भले। ए, अने तो दो साड़िया ओढ़ी ने बदली री थी या तो। मने क्यो के वहाँ आधो गाम निपटियो, ढोल वाला ने पंडित जी ने सब जई रिया वहाँ थी। जई जई ने अने मारी बात हुणी ने मारे पासे पासे आई गया। मन तो मने मारे पीरिया है क्यो। एक आरे लाड़ी दो तीन साड़िया बदली री, एक आधो हऊ नवो बुशर्ट तू ही पहन ले कोनी करे। तो कहे के भाई, सितरा पेरा ही टेम कोनी मो तो। राते पानी पड़ियो, तो गहूं की पूरिया मार तो पलटिया लगानी है। तो सोरो पार्टी वराणो हेवर को घुड़े गयो। माके तो माके लिपण, मेथी की पूरिया उड़ीन दूसरा खेत में चली गई, तो वहाँ लड़ाई वई गई। उ माके मेरे वारो खे मांगू, के ये पूरिया तो मारी है। ने यो खे के मारी है, लड़ाई वेगी, ए लड़ाई वेगी, क्यारे क्यारे पूरिया गणे ही ने पसे अलग करे दोई के। हाँ यो भाभी, घास का पानी भरे न कई हवा चाले हो, सब गहूं आड़ा पड़ी है मार तो। ओ भाई, पूछो मती मार तो, सब गहूं न अलसी ने सब आड़ी पड़ी गयो। मार थोड़ी बहुत ले ली थी, गड़ा की टाइम पे कम नुकसान थो, तो काले हवा ने सब मार तो नुकसान नुकसान कर दियो। ओ भाई पूजा नी, के बातें ही करोगा? बातें ही करनी थी तो मो घरे रेवा देता, एक आधी साड़ी और बदल लेती मु। ए हाँ ये लाड़ी पूजा, घणे आगती वीरी थू। तो भाभी, थी नी पूजी रहा दशा, तान थी नवी साड़ी ओढ़ी नी है, थी रोज की साड़ी ओढ़ी नी है। ए, कई कोई शांति खापरी वी है बे तो, नवी साड़ी के आखी उमर ही होया गया रे। मो तो साड़िया ओढ़ते आरस आवे। हाँ, हापड़ी ने जो पेरी, वही नवी जे, कई कोई अनके कई बगड़ियो जो। ओ, 8-10 बारी तो पेरी मने अणे गाम पर गाम में। साले गया तो। हे मारे व्रत पूजवा मुगे, दशा माता को व्रत है मुगे। वे ले रखी मने मुई पूजवा। मुई लाड़ी लीने आऊं देखो, वने हंडे लानी पड़ेगा। नवी लाड़ी है, बाजार में, सेड़ा में, वाटा हुजे कोनी और के खाड़ा वाड़ा में पग लागी जा, मु लाऊं देखो वने। तो दशा माता की जय। जय।